Riki mata mbaha etinda, ba ta patuama ngarangiangu rukuna na Pamaringu Eti la kanal YouTube YKB GKI TV. Ba ndedi ta diha na pulu na Miri, malanda tambayang. Do Miri Ala Ama ma maningu la awang majangga, la rehina yena, Miri, mbuhang manyaka la pating rongu na pulu pia kali panaumu. Yaba tuna mata arua, kondu tundakama, perama manu arukama dangu na Ngahu Matuamu. Matawa piti weling pakiring lupa la hupu njapuna dang paweli eti ma pamakatakuya na pulung perongu ma. La tamuna Miri mai Miri Yehu Karitu ma karaikau, do Miri Ala Ama ma maningu la awang majangga. Amingu. Angu mbuhanggu, na pulung da padihanda la rehina yena welingu la Mbuku Wasiatu. Na pingina, napa namunja da tau da mawulu. Yakobuhu kaudu 5, la mata 1 lupa la mata 6-na. La mata 1-na yaduya nahu: Ha pirami tau wulu, matawa nyimi kai hi dangu kai padudurungu, napa nyimi ba padaminyaka na manjilang. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu, na pamilawang nda yamaka na la paliditanya, yaka wanya na mapadening. Kanadu rukuduna na ngiangu la padua tau mangangi eti na mapairu. Kanadu da anggaranu da mangahu taraliuna rupida nduma pakatanaha da mamila, ba nda pakali pangadanja nduma na rakyatu weling uba nakunjuru. Da pahili-pahili pangianja la papulinya na rakyatu hina winggirunya na pamilawang. Da mapairungu ba dira mangangi etiha, hida awa huha da anggaranu nuda nduma la papinuya na mangangi etina nduma wikida. Rukudunaka da dana da mangahu taraliu nda da kali pangguna pahamu anja nduma la palanyapu wanya na mamila. Tunanudu hina tulihya hukidi la Kompasu la tanggal 4 wulang 5 ndaung 2023. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu, da tau da mawulu da pawukuna i Yakobuhu la pulu na padihanda yena, njambu nda ba da ada da tau da mawulu yaha. Da tau da mamanganga eti, da mapaulunja da manguda, dangu na manda ihilinya yaka na manjila na tau hawiangu. Nyuda nda da kawilanya nduma na tau hawiangu, ba da luri pekuka dangu ba da hananguka. Hala da kapiduya na tau na malamanga. Da tau wulu da matudanu yaha da papanamunja parai Yakobu. Yaka nda da panjilumanya na luri akatu tungunu, na patuamamaya na rehina. Napa nyuda da hi padudurungu dangu da ngalanya na pahangga maruang. Angu mbuhanggu la tamuna i Miri Yehu Karitu, Ibunda Teresa na kali pani. Rukuna na atu na mamila ba na meti rukuna rimbanguna, nuna nda ya tumbu ana rukuna na nda mangai manganya nanya i Miri Ala. Taka hina tumbu rukuna lai nyimi dangu mbu lai nyungga. Kanadu ba ndai mbuhangu la pawanya na tau nuna yaka nggaraya na pambuhana. Na panamunda na panaungu yena, na duya ka la rehi nahu yaka na rihi mbadu palanyuta na kaparunda na makanda, yaka ndia na unungunda. Ambu tapake duya nuna bunda bana ba yaya na nda mau nduma wiki manda. Ta wamanyai duna yaka nggaraya na maparluya. Amin. Malanda tambayang. Hala manyaka la pating rongu na pulu pia kali panau Miri. Mata arua Miri la dalu ba palaku na luri ma, ba palaku paweli eti manunju na pambuha dang na pahukumu nyuma, yaka ningu na marihi la dalu luri ma. Ajar arukama Miri la pawanya la angu ma patau na mamila. La tamuna Miri mai Miri Yehu Karitu ma karaikau, do Miri Ala Ama ma maningu la awang majangga. Amin. Angu mbuhanggu, rihi lai nu a na piakanda la rehina yena. Ambu marumba du la pa-like, subscribe dang matawa mata pangalanya na padihanda la rehina yena la angu mbuhanda. Bunda ba ndaka da tau na mapawai lai Miri dangu da marinjungu la patandaya i Miri Yehu Karitu. Kanadu nyuta ba ta mariangga pandulang la dalu ba ta wua baruya na puluna i Miri Yehu Karitu dangu angu mbuhanda la YKB. Matawa ka na papurunda wai malu mangolu, wai maringu welingu lai Miri Yehu Karitu.